اللہ خیر، اللہ خیر۔ اور دو کاراں نے بیچ وچ بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہویا، جس نے وچ کاراں بہت ہی زیادہ ڈیمیج ہوئیاں۔ اے موڑ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے اور اگے بھی کافی زیادہ اتھے ایکسیڈنٹ ہوئی رہے۔ حاجی محمد اسلم چھترو جائے شہادت۔ اس ایکسیڈنٹ وچ کاراں بہت ہی زیادہ ٹوٹیاں ہوئیاں۔ میں معلومات کیتی ہے، پر گھر ہے، او بائی رہے کہ فیملی کی بہت ہی زیادہ لگی ہے، انہاں نال کوئی بچہ وی سی ہے، انہاں سر اپر لگا ہے، سر پھٹی گیا۔ تو محسوس ہوئی رہیا ہے کہ ایدا کوئی سر لگے، اتھوں انہاں نی سکرین کوئی ڈیمیج ہوئی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کھن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اج موسم بنتا ہویا ہے بارشاں والا، چارے چفیرے، دعا کرو ہے کہ اللہ پاک بارش دے۔ جتنیاں بیماریاں ہے نا، او ساریاں فنش ہوئی جانا، ختم ہوئی جانا۔ اور اے ساری سڑیاں وی صحت مند ہوئے اور اچھی ہوئے۔ اے ہوئی وی ہے بیمار اور سنگل تلی ہے۔ اے تھوڑی گھنی ہوئے اور مالے ڈنگرے کوئی کتری تا باہاں، تاکہ او وی صحت پورن ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اتھا تے بادلاں نے اڑلے لگے ہوئے، میں کوئی دیہاڑی درایا کوئی نہ۔ ادھر تے لگی وی ہے ڈھیری۔ انہاں کی ٹکنیاں وی نا دو ترے دیہاڑے لگی جاسن۔ پکے لگسن۔ اور اتنے موٹے ڈنڈے نا۔ اے کہاڑے بغیر ٹکن وی نہیں ہونگے۔ ذرا اس واسطے کہاڑا چاہیے نا، اے تیسے او کہاڑی نال کم نہیں ہے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اتھا کھیڑی نی روڈا پر دو کاراں نے بیچ وچ بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہویا، جس نے وچ کاراں بہت ہی زیادہ ڈیمیج ہوئیاں۔ اے موڑ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے اور عوام اتھوں بڑی سپیڈ ہی جانی ہے۔ اور اگے بھی کافی زیادہ اتھا ایکسیڈنٹ ہوئی رہے۔ اتھا ایک اور ایکسیڈنٹ ہویا، ایک گرینڈی نے بیچ اور ایک آلٹو کار نے بیچ وچ۔ انہاں نی فرنٹ بالکل رہی کونی ہے۔ اس کارا کی کور دتا انہاں، اس نی تاں حالت اس توں زیادہ خراب ہے۔ او کار سی اے گرینڈی۔ اس نی اے سائیڈ بالکل رہی کونی ہے، بہت ہی زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے۔ او کار اس توں زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے، جس نی حالت اساں دیکھی سکنے کہ اس نا بمپر پیا ہوا ہے نیچا، اور اگلا ٹائر ہی اس نا انہاں لاہی تے کھڑیا ہے۔ ظاہر ہے او ختم ہوئی گیا سی یا پنچر ہوئی گیا ہوسی یا پھٹی گیا ہوسی، اس وجہ سوں انہاں او لاہیا ہے۔ تکنے تاں ایہہ لگی رہیا اے ایکسیڈنٹ اوور سپیڈ نی وجہ سوں ہویا۔ اس سائیڈ سوں اچھنا گڈی ادھروں نکلنی ہے باہر۔ ظاہر ہے اس سائیڈ وی موڑ ہے، ادھر وی گڈی باہر نکلتی ہوسی ہے۔ اور جس اس مقام پر پہنچے، اے ایکسیڈنٹ اس جگہ ہویا۔ اتھے اساں کی تیل پیا ہوا نظر آئی رہیا۔ اے گڈی نا سائیڈ پر کری اوڑی ہے، او وی گڈی سائیڈ پر کری اوڑی ہے، تاں ایکسیڈنٹ بظاہر اساں کی اس جگہ لگی رہیا۔ انہاں نقصان اسے جگہ ہویا، ایکسیڈنٹ اسے جگہ ہویا۔ اس ایکسیڈنٹ وچ کاراں بہت ہی زیادہ ٹوٹیاں ہوئیاں۔ اے تساں کار چیک کری رہے سو، اس نی سائیڈ بالکل رہی کونی ہے۔ جسا اے ٹوٹی ہے، بھجی ہے، اس توں کہیں گنا زیادہ دوسری کار ٹوٹی ہے۔ اے گرینڈی کار سی ہے، وائٹ کلر وچ، اے بہت ہی زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے۔ جیک لائی تے اس نا ٹائر لاہے نے، ظاہر ہے ہن اس نا نواں ٹائر لگسی ہے تے فیر اے گڈی چلنے قابل ہوسی ہے۔ فی الحال اے چلنے قابل بالکل ہی کونی ہے۔ اس گڈی کی اتھا کھلائی گئے۔ اے ماڑے خیال چلنے نے قابل کونی ہے۔ اور بائی رہے کہ فیملیاں بھی کافی زیادہ سیریس ہیاں، انہاں ہسپتال شفٹ کری اوڑیا اس نے، جتھا انہاں نی ٹریٹمنٹ کیتی جاسی ہے۔ جیسا کہ تساں پہلے بتایا کہ اے روڈ بہت ہی خطرناک ہے۔ اس روڈ پر اگے بھی کافی زیادہ ایکسیڈنٹ ہوئی چکے۔ حاجی محمد اسلم چھترو جائے شہادت 2020، انہاں نا ایکسیڈنٹ ہویا سی 2020 وچ۔ اس موڑ وچ جتھا انہاں نی شہادت ہوئی گئی سی ہے۔ اور کافی زیادہ ایکسیڈنٹ ہونے رہنے، پر اے ہے کہ انہاں ایکسیڈنٹ وچ اللہ نے فضل و کرم نال انہاں نی جان بچی جانی رہی ہے۔ اے وی ایکسیڈنٹ کافی زیادہ خطرناک ہویا، زور نال ہویا۔ کاراں نی حالت بالکل رہی کونی ہے۔ دعا ہے کہ جڑیاں فیملیاں اس ایکسیڈنٹ وچ زخمی ہیں، اللہ پاک انہاں کی صحت دے، تندرستی دے اور جلد سوں جلد صحت یاب کرے۔ تے باقی تساں کی وی ایہہ آخساں کہ ڈرائیونگ آرام سکون نال کریا کرو ہے۔ اور گڈی یا موٹر سائیکل کی سپیڈ اتنی دیا کرو جتنی تساں کنٹرول کری سکنے ہو، اور اپنی سائیڈ پر بالکل رہیا کرو ہے۔ جس ویلے تساں دوسری سائیڈ پر جاسو نا، ایکسیڈنٹ اس ویلے ہونا ہے۔ جلدی پہنچنے سوں بندہ 2 منٹ لیٹ پہنچی جائے نا تاں او بہتر ہے۔ میں معلومات کیتی ہے، پر گھر ہے، او بائی رہے کہ فیملی کی بہت ہی زیادہ لگی ہے، انہاں نال کوئی بچہ وی سی ہے، انہاں سر اپر لگا ہے، سر پھٹی گیا۔ تو محسوس ہوئی رہیا کہ ایدا کوئی سر لگے، اتھوں انہاں نی سکرین کوئی ڈیمیج ہوئی ہے۔ آنے انہاں نے سر پھٹی گیا، ہسپتال کھنی گئے نے۔ انہاں تھانے چ کھڑیا ہے، یہ کچھ بائی رہے۔ تے اے گڈی پتہ چلنا کہ کوئی باہرلی سائیڈ سی ہے، اے تاں اساں کی اپنی لینے نظر آئی رہی ہے، او گڈی کوئی باہر سی ہے، او اتھاں مارلی لگے ہے۔ یار، اے کافی زیادہ کلوز موڑ ہے۔ اتھوں موٹر سائیکل باہر ہوئی جانا تے اے گڈی سی ہے۔ تاں ایہہ دعا ہے کہ اللہ پاک اس فیملی کی اپنی حفظ و امان چ رکھے اور جلد سوں جلد صحت یاب کری اوڑے۔ باقی انہاں نے جتنے معاملات ہے، او کلیئر ہوئی جانا ہے۔ لاسٹ تساں ساڑی ویڈیو تکی سی ہے، چاچا نے بیٹے نا حادثہ ہویا ہے، اس نا بازو ٹوٹی گیا سی، تے اج اساں انہاں نے گھر آئے آں نکے تکنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ اے کے کری اوڑیا نے؟ بازو ہڈی ٹوٹی گئی۔ ہڈی ٹوٹی گئی ہے؟ ہاں۔ آنے تساں کی دوئے دیہاڑے پتہ لگا، بازو نی ہڈی ٹوٹی گئی ہے، درد ہویا تساں کی پتہ لگا ہے؟ ہاں، اے گل ہے۔ پہلے دیہاڑے کونی پتہ لگا؟ کونی۔ ہویا کے سی ہے؟ ہویا دروازے نے پچھے ماڑا ہتھ پورا اس طرح گیا۔ تے اس وقت کلک ہوئی تے بازو ٹوٹی گئی۔ دروازے ہتھ آیا کس طرح؟ اے دروازے نے پچھے کھلتا سی۔ دروازے نے پچھے کھلتے سو، ہتھ دروازے سی ہے، تے پچھوں کسا دروازہ ماریا؟ دروازہ ہی موٹا مڑا آیا، تے اس دو ترے وار کیتا، تین وار کیتا، تے بازو کلک ہوئی، ٹوٹی گئی اس طرح۔ تے فیر تساں گھر آئے، گھر کونی بایا نے؟ گھر محسوس ہی کونی ہویا درد، فیر ایک دن بعد ہویا۔ ایک دن بعد درد ہویا؟ ہاں۔ اور دو دناں بعد ہویا۔ تساں مڑی واپس دوئے دیہاڑے سکول آئی رہے سو تے فیر تساں بایا؟ ہاں، اس طرح ہویا۔ صبح کونی سی، دیہاڑی 1 بجے سٹارٹ ہوئی ہے درد۔ جس وقت تساں دروازے ہتھ آیا سی، اس ویلے تساں روئے سو یا کونی؟ رویا کونی ساں، بس درد ہویا تھا ایسے، بہت زیادہ۔ دوئے دیہاڑے واپس آئے، آنے تساں رونے شروع کیتا ہے۔ ایسے ہی بدی یاد آئی ہے، میں ہن رونا۔ ہاں۔ فیر ابو کی بایا نے؟ ابو کی بایا، فیر ابو اپنے دوستے کال کیتی تے فیر پہلے سرکاری ہاسپٹل وچ گیا، فیر رفاہ وچ گیا، فیر اتھے جی سکین کرایا نے؟ ہاں، سکین کرائی پہلے، ایکس رے تھا، فیر رفاہ لے کے آئے۔ سکین اتھا ہویا، پھر اتھا پتہ لگا کہ واقعی ہڈی ٹوٹی ہے۔ تے پلستر ماریا نے؟ پلستر ماریا نے۔ ڈاکٹر کہ آخیا؟ ڈاکٹر آخیا، اب 3 ہفتے بعد ٹھیک ہوئی جاسی۔ تے زیادہ نہیں لگی، بس ہڈی ٹوٹی۔ 3 ہفتے ٹھیک تاں نہیں ہون گیا، 3 ہفتے بعد تساں اسی پلستر ہی مالی کھولسو ہے۔ اس توں بعد فیر سکین ہوسی ہے۔ مطلب کہ 3 ہفتے تساں اسی کی بالکل اسا بنی رکھنا، ہلانا بالکل نہیں ہے۔ ہن درد گھٹیا کونی گھٹیا؟ گھٹیا تھوڑا تھوڑا۔ آستہ آستہ کرسی ہے۔ تے باقی جس وقت پر پلستر لایا، ایک کوٹ مارنا پیا کونی؟ مارنا بہت زیادہ۔ ہن اس طرح اپر بٹا نال کٹو وی نا تے تساں کجھ وی نہیں ہونا گیا، ٹک ٹک ہی ہوسی ہے۔ تے تساں پریکٹس کرو ہے ہن، ایہ بٹا بنی گیا ہن۔ تے باقی ہن تساں احتیاط کرنی ہے، اس بازوے کی ہلانا بالکل کونی ہے۔ راتی سینے سدھے ہو سونا ذرا، پاسا مارن تاں کونی ہونا ہے۔ باقی احتیاط کرو ہے، مستی چھوڑی دیو ہے۔ چاچا سارے پہلوان تاں آیا سن، نکا وی پہلوان ہی ہے پورا۔ چاچا، سردیاں کڈھی جاسی؟ انشاءاللہ۔ اساں نی صحت کائیں جیہڑی ہے نا، شروع توں سٹرانگ۔ صحت سٹرانگ سی، ہن جیہڑا اس کری ہویا بازواں حال ہے، احتیاط تاں کرنی پیسی ہے۔ سردی ہے، گرمی ہونی سی فیر تھوڑا مشکل ہونا ہے۔ سردیاں زیادہ درد نہیں ہونا؟ درد تاں بھانویں ہونا، مگر جیہڑا ہونا نا ادھر ہی خارش لگنی یا او سسٹم گرمی دی وجہ توں خراب ہونا، او چیز کونی ہے۔ ایہ جا پلستر ماریا، اس نی وجہ توں ہی خارش کافی ہونی ہے سیڈاں نی۔ تے جاں زخم ہور سی ہو رہا تاں خارش لگ سی رہی سی۔ ایہ تاں بڑا اوکھا کم ہے۔ ایہ پہلوں زیادہ تنگ کرنا سی یا ہن زیادہ تنگ کرنا؟ تنگ نہیں کرنا، ایہ پتہ نہیں انگرا کی کرنا، آپوں کرنا کونی ہے، مگر اس نال ہوئی جانا، اتنی آساں اس نال۔ ایہ معصوم بچہ ہے۔ ایہ ہویا نا پہلے سمجھ وی اسی کونی ہے پھر۔ انگل چتھی ہے، دیہاڑے دو نہیں گزرے، پیرا نی اڈی کپی ہے، تے کل پرسوں نی بانہ بھنی ہے۔ مارے خیال ایہ اپنیاں ہڈیاں چیک کری رہا سی ہے کہ کتنیاں کُ مضبوط ہیاں۔ مضبوط نا۔ ہن پتہ لگی گیا سی کتنیاں کُ مضبوط ہیاں۔ ہن تے محسوس ہونا ہے سارا۔ چلو جی، ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اس کی صحت دے اور جلد توں جلد اس کی صحیح کرے اور مڑی تے پھر اس طرح موج مستی کرے، جسا پہلوں کرنا سی ہے۔ اس طرح موج مستی کرسو ہے نا یا ہن تھوڑے سدھرسو ہے؟ تھوڑے جے سدھر۔ تھوڑے جے، فل نہیں سدھرنے۔ زیادہ چانس کوئی نہیں ہے۔ زیادہ اساں پسند ہی نہ کرنے، کیا خیر نے؟ ہاں۔ باقی ہن پلستر اس طرح 3 ہفتیاں بعد کھلسی ہے؟ 3 ہفتیاں بعد، اللہ خیر۔ مڑی سکین ہوسی ہے؟ فیر مڑی سکین کراساں تے جے ٹھیک ہوئی گیا تاں پھر جان چھٹی ہوسی۔ نہیں تاں فیر اگے ہے۔ نہیں تاں پھر کچا کرنا پیسی۔ کچا کرنا پیسی، میں ناں فیر کوٹلی فیر چیک کرے کہ نہیں پراپر۔ اللہ خیر ہے، تھوڑی جی مسٹیک کری گیا، کٹھاڑ بابا ایک رہنے سن، اتھے تک نہیں پہنچن آیا۔ پہلے ایہ کوشش سی جے ڈاکٹر لے پایا، فیر میں ہن کہتے اتھے آن گیا سی کہ سردی سی موٹر سائیکل پر، تے جے نہ ٹھیک ہوئی تے فیر انہاں بابے نے اللہ خیر کیتی تے فیر جاساں۔ کیونکہ پرانے دور نے جیہڑے بابے ہونے سن نا، انہاں شفا وی ہونی سی تے آرام وی آئی جانا سی، ہڈیاں وی صحیح پرفیکٹ جڑنیاں سن۔ تے اساں چل تکو ہن اللہ نے کماں دا کیا ہونا۔ او ویلی بٹھار نے بابا بہت مشہور سن۔ او اللہ نے حوالہ ہے کہ تے بڑی ہتھاں انہاں نے شفا سی۔ انہاں تاں سپیشل انگلینڈ سدیا اس نے انہاں ڈاکٹراں۔ چلو، ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اسی صحت دے۔ باقی اللہ پاک نے جتنا شکر ادا کیتا جا، او گھٹ ہے کہ اس حادثے وچ کوئی جانی نقصان نہیں ہویا، مالی نقصان ہویا، چلو، او ریکور ہوئی جاسی ہے۔ پر ایک باری بندہ چلا جا، او ریکور نہیں ہونا ہے، او ہمیشہ واسطے چلا جانا ہے۔ باقی ساڑی دعا ہے، اس حادثے وچ جتنے زخمی ہیں، اللہ پاک انہاں کی صحت اور تندرستی والی زندگی دے۔ باقی تساں کی ایہ آکھنا کہ بالکل آرام سکون نال گڈی چلایا کرو اور اپنی لین چ چلایا کرو، دوسری لین چ بالکل نہ جاؤ ہے۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔